ကုလားဆိုစွာ စကားလုံးကို အသုံးလို့ မသင့်။ ပထမ ယင်းသူက ရီးကေလည်း ဦးသားမှာ သိပြီးကေ တစ်ခါ ရီးရှို့လို့ စပ်လိုက်ဖို့။ မင်္ဂလာပါ မြန်မာပြည်သားအားလုံးကို။ ကျွန်တော်က ကျွန်တော်သူလေပါ။ ဒေနိက မေးခွန်းတစ်ခုနန့် လာစွာပါ။ ဒေ video ထဲမှာ တစ်ချက်ချေ ရီးကေ comment box မှာ လာပြီးကေ ကျွန်တော့်ကို အဖြေ တစ်ချက်ချေ ပီးလာ။ ဒေမေးခွန်း၊ ကုလားဆိုစွာ အဓိပ္ပါယ် ဇာပါလေ။ ငါရို့ ကုလားလူမျိုးပါလား။ ငါရို့မှာ နာမည်တစ်ခု ဟိစွာပါ၊ နှစ်ခု မဟုတ်။ ကောင်းသူက ငါရို့ကို ရိုဟင်ဂျာလို့ ခေါ်လိုက်၊ မကောင်းသူက ထားလိုက်ပြီးမလို့။ ငါရို့ ကုလားလူမျိုး မဟုတ်ပါ၊ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးပါ။ ငါရို့လည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွီးစွာပါ။ ငါရို့ကို အခြားနိုင်ငံက ခိုးလို့ ယူခစွာ မဟုတ်။ ငါရို့ အခြားနိုင်ငံက ခိုးလို့ လာစွာ မဟုတ်။ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ကျောင်းတက်စွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ၊ မွီးစွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ၊ ငါ ကြီးစွာလည်း ရခိုင်မြို့နယ်။ ရောက်ပြီးကေ ကြီးစွာ။ သူငယ်ချင်းတိတိ ဟိရေ ငါ့မှာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ၊ မောင်တောမှာ ဟိစွာ။ ညကလည်း ဆရာတစ်ယောက် ငါ့ကို ဖုန်းခေါ်ပြီးကေ မြန်မာနိုင်ငံက ဝေး ကုလားချေ နီကောင်းလားလေ။ ပြောနီစွာ ငါရို့နိုင်ငံထဲမှာက အဂု ခွဲခြားမှု မဟိလေ။ ကုလားဆို စစ်စစ် ခွဲခြားစွာ မဟုတ်ပါလား ဆရာ။ ကုလားဆို စစ်စစ် ခွဲခြားစွာ မဟုတ်ပါလား။ ကုလား အဓိပ္ပါယ် သိပါလား။ ကုလား အဓိပ္ပါယ် သိကေ တစ်ချက်ချေ ငါ့ကို comment box မှာ ရီးပြီးကေ ပီးလိုက်။ ကုလားဆိုစွာ အဓိပ္ပါယ်ကို သိချင်ရေ။ ကုလားဆိုစွာ အသူရို့ကိုလေ။ ငါရို့ ခိုးလို့ လာစွာပါလား မြန်မာနိုင်ငံမှာ။ ငါရို့ကို ယင်းမှာ မွီးစွာ မဟုတ်ပါလား။ မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ မွီးစွာ မဟုတ်ပါလား။ ငါ ကျောင်းတက်စွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ၊ မွီးစွာလည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ၊ ယကေ ငါ မြန်မာနိုင်ငံသား မဟုတ်ပါလား။ ဇာဖြစ်လို့ ခွဲခြားစွာပါလေ။ ကုလားလို့ ခေါ် စစ်စစ် ခွဲခြားစွာ မဟုတ်ပါလား။ မခံနိုင်၊ အရာ ဒုက္ခ မခံနိုင်၊ မွီးစွာကနိန် ဒုက္ခ မခံနိုင်။ စိတ်ထဲမှာ ပူလားခပါဗျာယ်၊ ဒုက္ခ စိတ်ထဲမှာ ပူလားခပါဗျာယ်။ အရာ လုံးဝ မခံနိုင်ပါ ဒုက္ခ။